حاجت و با کسی و این و نه، آفرین. دایا، برو کن. نه. نه، رو کن. بیا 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 بیا، مکو مکو مکو. نه، از ما، از ما استن سر بالا. برا برا دم، برا دم، برا دم، برا برا. ساکو. رقم ما یا خب. خب، دمر بیا. خو، تو زورش که تمام، وسیله برام سرش، هم تونه جهت بزنیم. او، او. بانه، اینی. او مکو، او مکو، او مکو، او مکو. صبر، زیر گوشه لم بیا اسماعیل، زیر گوشه لم بیا، تمام. رن دومه جست، زیر گوشه لم بیا بنی رو. تمام. نه، خو، را بعدش میتوزه. نه، نیته نیته، چرا، ها. نه، اوستا. ها، اوسو باید. بس. خلاص. ما خلاص، ده خلاص. ما خلاص. قاضی کن. مامو، دایا، ده. آره، دایت، رضا. خدا، چی سی تو. نه، لواش. لواش که نه. اول بردار، تنه راست کنی. ده، اینو اساسا ما. واموس. واموس. ما خود چیزی فکر، نه، نه آمونی، لباسش و دسته، مسامش است. اسما. آره، نه. مکو، مکو. دونو مکو، دان مکو، دست، اصلا نه سیمان، چی اینو دستون سفته بوده. اسو برا او تشتی نه، خیلی درامنش. هاتی کده. کنش میاد سی تا او تشتی نه هی دست کنش. یا، نبنی، نبنی. اینه. هنه، درس خوت. جست بالاخره با چسی رو. مکو مکو، کرسی مانش کنی. بو. خداوند زمین پاش چی کنه، ده اوجی رو می‌اومده. سخته. با دست خیلی مزه وش. یا. یا الله، یا الله. سلام. چی کنی؟ دا، خوبی؟ اسماعیل. چه خبر؟ سلامتی. رضا، دا، چه خبر؟ سلامتی. تا مو باسن اسکان با تو، اسو چیفت بینی رو. دستت درد نکنه. والا تا مو چای راست کنم، تو راه منه، خسته‌ای؟ لباست، لباست اول. خسته‌ام، ها، بس. خسته، کوفته والا، و هنی همی کار مونده، هیچ کن. دوست آدم که داده سیون رو. حالا هادا اینکه لباسته درستن، دی شوری. اسماعیل. یالا، ده برم تو، مری دا. ما یه بنای گوسندل، هر چی روز انقدر هی بره پاچه‌مه. بازار قطعا و مال نیان، تا پس. میشه ده یه دمون نیان انزو هم، دمی هواش. گور جان درومه دا. یون عروسی خواستم بیه و مال بیان، نه. یکی نیوی کشو بفروشن، اچه درو ددنه. آزوقه نه، جای نه، علف نیسانه. همه‌شه بفروشیم، بیه جای لاسیش. حالا تمام چی کنی؟ اگه تاتو بیا، اینا رو چی کنی؟ اگه غیر بفروشیش، یه جای زمینی بسی سی آینده‌تون، خوب. دا، او بیا، دا ایده. سوالی. خو، تشنته؟ ها. خو، خو. والا خیر. نه. ما فقط همین خاطر، ما همین خاطر دیگه. ادامه. دو لباس آوردم سی زمستونت. اونو عالی بیه. اصلا اما جردگوری ای برای همون تهران، همون یه تی. اینه خیلی؟ مطمئنی؟ خب، خیلی. نه، یعنی گرمه، پیدا ایسه. نه، حالا هستیش خوبه؟ گرمه. دستت درد نکنی. فعلا همون مردم دانه؟ همون مردم دانه، یک کیلو هم. اینه نه، به تو وا، چیزی نه. کیلو نمیخوای؟ زومونه خی، یا جی شما. زومونه خمی سرم. خیش؟ ها. دستت درد نکنه. الحمدلله. خو، تا والا سیت. اسو وری کش وریر، وری کش وریر، تمام زومونه. ها، فعلا چه سیفی بی؟ تا سوال کنیم داخل شهر، چی وره. تا خواستیم بریم داخل شهر، یکیشو ببر، خو. مو ناراحت بودم که رفتن. این سی زمستونه باش. بفرما. یه چیفه، سی مدرسه. تو حالا کتابت، او چیفه بیا تا بنی منش. وری. تا مو لباسم عوض کنم. لباس عوض کنم. اسما، تو بره بیا شو. نه، بره. تو هم خواهی جات رو دیگه تو. ایتایی نخواستی؟ نه. خب، ده تو هم زنم. تو؟ ها. چه سیت بوی؟ بدین تا بخیسه؟ ها، تو این تا بخیسه، بهتره. ده هر دو، نه، این تو دقیقا. درد نکنه. اوی اسماعیل، دویشه بس نمیاد، ده جزر منه خیلی. نه مو پیر داشتم. شیلی. اسو خوی خوشکه بیا. اسما، اصلا چه سی ایکنی؟ هم یه ماس. خانی خواهم شو یه زایی؟ شده. دست خودم. هلا این سیچره ترشه بگه و ساعت ایزن یه جس ده ایزن نیست ماس. پس بیا، کو کار داره رضا، جدیده شو. اگه کار داشته بو، زنگ زنه به چیا؟ ایشو بلند، سطح بلند. جشتیده نبو. استاد بیا تا رو دستی. نه، استاد بیا. تا مو یه بسه. جشتیده نبود. برو بابا. اولی شو دست بشو یه. خسته وابی. مرسی. تا بو خودت بیان. ها، بس. او، زنجیر در اومد. رودی سیپا. بیا را، بیا را، بیا را. باش بگذری بختی. او سعید، دوری باک، شو. کرم دان. ایره، ایره. باشه. یواش. دندونش در بیا. چند کن خو؟ تا دندونش در بیا، اروان دندونت در بیام. کنده که. بسی دیه زن. بسی دیه زن کو. رضا، دای بره تایر بالام، ایت بولیوی. آره. میری بزو بیا. ها، تو بس دیگه زن. تمام. ها، تو بس دیگه زن. رضا داخل. رضا، مو بیام؟ متر بز. اوریلا، اوریلا بیا. اوریلا بشو، وردا غورچت. بیا غورچتینه بیا بنی. ای گوزنت بیا اور بریس، کدومی دارین؟ اسما. بیا بشو، بیا بشو. اوریلا بنم متاس. کو. شو منم. قندله تاس کنم. قندله. قندله. صوا بابا شو مکل ده. نه، اصلا وازش کن انزو بزن. وازش کن انزو بزن. بابا شو مکل، تاس قندله. دای، بشو. دای. ها، مو کل به دای دا. قوری نا، چای هم مثل سال. نه دای، بشو. سی، سی، سی. ها؟ ها؟ دارن خو، تو کی؟ خیلی سرمانه، زمستون. زمستون. زمستون، زمستون. مک، مک، مک. بندش. خطا چه سی ایکنی؟ مک، مک، غازو خو مک. آب، آب. یه آب که. ها، اسماعیل مک، ولا مو دات، اسماعیل بت ایزنم. بت ایزنم؟ نه، نه. تا خودم چری بولیو. تا خودم چری بالایی. بس. تا خودم چری بالایی. آها، یه زیره. هم چیزی نمی‌خوایه. یا باخه اینش کنم؟ نه. هم سیمونه دادم که ثواب داره. نه، تمیز، مو دونم. دونم. سیمونه دادم. یه باری. اسما، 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 کو بابا؟ نه تو. بیا بالا، بیا بالا. دای! یا. تکه نا منش. ها؟ تکه نا منش. ببره، ببره. بره، یه خورده بره تا آسو برم بر کن، رضا.